Hiwa hi ni loi ka lenpa. Ama hi, asang hi daram. Daram hi, ama hi kani rai khat le inhni yo. Rai khat le inhni hin ama hi kavui su wa jo. Akina hei kha mani pau, sorry, laipung kha. Ajing te inrang loi cha. Daram hei hi tun tak asi jo katui pen hei kia. Mani yam men katang pen kia. Ana seban tet pen. Hrila rai hen. Anta kachok hnum pen. Tek ana to hnum pen. Hiwa si hin Pathen lungsat a, yang kuma kha phak mak katin chu kam lai um sai mak ni. Khana, achai ting le khan hi tuna, ia kasen abu kasen ai ong kom hi. Abu kasen ai kom hi, ama hi jing te blast ai kom a ka yang kam no hi. Ta Pathen lungsat a akavui hi, ma him ran ha ong sana. Hong ka tra, tra mak tia mak. Yang kuma kani ajing te katak suk lek tia kalo. Achang enom. Kara hi khong ya kasuk sik ti ran mak. Bora som manli chu khangin akhe sik tia kalo. Yang kuma ka som ranga le karet kia. Kavui su wa jo. Ni khat ni ni, hapta khat sunga chu. Atuna this week, atuna hapta in chu ama hi kavui su sik yo. Kavui su sik a kha, jing hei mani ti milk anhai ei han su sik yo. Tunin ong kavui a, flowering stage om lai ta a ke. Flowering stage om su le hin, ama hi, ama milk anhai ei han sik e. Anhai ei han le khan upa hei ke hing ngun kun sik e. Ai ngun kun yon cha anhai han su yo tina ke. Ma hi a ka tra mak rai chang mak. Ka tra. Pathen man pa ko sang katui sik a chu seban tak loi o ke. Seban tak ya ra hin, ma hi an sui sik, ani ka tai an sui sik. Means hapta khat a vui ni chu phak sik darkar ka chang. Ka school hi hapta khat a vui thum. Ka loi hi kan dam in chu hapta khat a vui thum hi ka siang a. Kana ka assistant advocate sap, Sir Victor, ama ka ke assistant kia. Ama ken na assist a toenga. Hi wa stage hi ong phak yo. Hi yo ki ke. Ama hi ke, ama hi daram sang kia. Phat ka lut hi. October, November first week a chu invuk sik yo. Len ren jaru. Pathen in sang chunga, ni lei chunga wang pek sana. Kara ka tam tak aman khom me chang sana. Hi wa hi ke. Akina hin tinga hi la vui su loi ke, la suk loi ke, la suk tak loi ke. Hi long ka suk lo bi ke hi. Nai, hi si hin mai phat ka lut loi ke. 105 days ka pu ka lut a mai a ka vui dau. 105 days a chu ka vui pet sik. Kan 130 days ka pu a chu ni lut ke mai. In pa kom, a ban kha rai lam chung pa hlui ting se nok re.